Wana. Aba. Amvura mo na pepa foro mo na dengba ro. Gene yo, mi na gia kina paro. Paro na pa wa pande mbara na we. Mo gasi ngba wi ngba. Mo na gbata apai, ume apai ya tiro te. Gere du buba nya we fu foro fu na keti mo ni zege. Eh? Mo aida ka manga sunge te. Mo na ri he ki si. Ka mo amanga sunge ya, buba mo ape nga gu boro amanga sunge ya ka i fu nga riahe fu ni ya. Ira di du ni ka ngia mo. Mo aida ka manga sunge te. Da ni ka manga foro. Mo nika dia dee te ki ni ye gene nya were, wiri boro na da ka ri he ari. Mo nika bi ye were. Ka kuru na ka na dia ko. Fuko yo mo nika ri he na uru du. Ka mo agianga pangba ko ya mo nika ri he fuko yo. Da ti regbo wa. Si ni ka da ti regbo wa mo ni ni ye ki ni kua kua ro yo. Gu pai mi ape foro re, mo mai bero sende, ka manga sunge, ka sopo bino, ka kusa riahe tipa pa tiro ni tiro. Mburu ni paranga ro, ka yugo fu aboro nga mo rengbe arengba ka dia wiri boro. Mo gia. Mo gana na yere, mi na da ka bi bino bero. Mi na da ka bi wene ati bero nga gu wene ati. Kumba nga mo ka du na bino bero na atara na amapunga, amuru ki du na gbonzi. Gbamu bero ni kina kumbo. Mo aino ka duo bambu te, mo aina na ku ngbaro yo. U ka ye wa. Kina gu bambu nga gu amvura mo akuru ti ye, ti mo na raka ti ye da ku areme kindi. Gu gbasanda yo re mo aino ka kpa pare, ka de ndauro, ka si aboro ki yambu aboro i duo bambu foro te. Mo aino ngo te. Si na da mo wiri ke ja pa du re. Areme mo na manga pa ni bero. Ka du ni boro gba na kura gba. Tambuahe fu roni. Wa pa ka jogo ni regbo ka jogo apa du mbare. Bakere tambuahe. Kuma beka, u meme di yo re mo ndu ka joro ro ku bari ki da vuru yo re. Mi ni kumba pa ni foro. Ki ye ma pe foro ru pa ga ka tu mo jiro ki da vuru yo re. Mbata yo re du wene mvuni meme ri ru ko ki. Mi ta pe mo ni gbari kumba mo no sungo ti. Tambuahe. Ko ti.